Senti bè? Iè, iè, affari di lana, di cosi quì, eh? Allora, emu da vene pà i frigetti, perchè aghju da marità a me nipota, è vulia vene pà appena i frigetti. Mi sarà, eh? Più. Quì ci deve esse, niente in tuttu casu, eh? Ma in tuttu casu mi face piacè di sente parlà corsu, eh? Eh bè, ti ringraziu. In tuttu casu ringraziami, à prestu, eh? Allez, à bonasera. Avete vistu cusì simpatichi? Allora, sè, sè, bè, ci emu da godè in paese, eh? À l'avveru, Pasqualone hè una brava, sè, sè. Ah! T'hà da fà a suppa di fasgiò, facciu una suppa di fasgiò. Pasqualone, ùn ti dicu micca. Una bella suppa di fasgiò, Attenti, attenti. È cumu attenti? Un chihuahua. Un chihuahua, eiu, m'aghju da fà u rustitu cù u cinghiale, eiu, nò? T'aghju megliu, mi pare. Lei hè cursina. S'aghju un chihuahua, eiu. Hè un cursinu, mi chjama. Cursina. Hè un bellu cursinu, ai vistu, eh? U chihuahua, sè, sè. Hè cruzatu cù u cinghiale, eh. Eiu, cursinu, cursinu. Allez, bè, sè, sè, à l'avveru. Tù fà pianu a notte di nozze, capitu? Eh? Allora, à l'avveru, a casa hè pulita, pulita, bianca. Cum'è a mamma l'hà fatta, tinta. Allora ti metti appena d'oliu, capitu, eh? Iè, iè, iè. È vai pianu, eh? Ai capitu? T'aghju micca da fà un disegnu dinò, eh? È po fà pianu, u megliu chì tù cudissi tù annantu. Ma chì sarà codella nata da strascicà? Oh, ma nò, ma chì mi... Allora Pasqualò, manda, aiò. Allez, bè, Pasqualò, li dà un pocu di cunsigli. Ai capitu? Tù dinò, micca, ùn la fà micca mughjà, eh? Mamma, mamma, tù poi la sai, eh? Capitu? Ah. Iè, iè. Faremu un bellu pranzu. Allez, eh? D'accordu? Ti cassu ùn la poi micca mette in ghjiru, allora. A sola cosa chì t'accade à tè. Allez, andemu, figlioli, andemu, i Salini, uè, i Salini. I Salini. Ma ricordi i Salini quandu u tintu di Rossini l'avia fattu in l'anni 60? Fussi à rimane, tutti i vechji aiaccini di u seminariu è di u Borgu sò scappati quì. Iè. Sì vo vulete ritruvà appena di vechji aiaccini, venite à i Salini. Iè. Iè. Sò tutti quì.